Sik Bran Jiu geh plih blip yung ba hlang sabo gai hlang um nyier. Joh lah kun rau ma gang geh ui i kdu bat. Kung tang ung ma wang hlang sabo gai ung um nyier hlang um nyier. Sik Bran Jiu geh dai yang bau plih blip yung ba hlang sabo joh lah kun rau ma gang geh ui i kdu bat. Top kon knyom u i ba din ya. Keu ku sngai don nin, Sik Bran Jiu geh plih blip yung ba hlang sabo. Ya muh a king 7 nari 43 minit king hnya. Samu ba hlang um nyier din muh a king 7 nari 47 minit king hnya ba din ya. Ba hlang sabo din plih joh lah ba lum pian set lum prim gai ba jang set su yet ba din ya. Lum prim pian set din ma lu leu hau kun rau ma gang a i ma kdu bat. Samu ba hlang um nyier din plih joh ba jang a rim klah ba din. Gang i khlah lu leu hau. Ya muh sngai phun din ma geh plih blip yung ba hlang sabo jang set su din a bia 50 bong phun bong joh lah kiong pano beh kiong chau gai gang 10 lui gang lu leu hau ba din ya. Kiong pano beh an lu leu hau din muh a tha kan nit. Samu kiong chau din muh kiong chau rau chong su geh joh lah chrop a kdu. Lah bu gang kun rau ma gang geh lu leu hau ba din ya. Sik Bran Jiu geh nin ka yung di da plih blip yung da kun rau ma gang geh ba din ton sngai. Lui a khwang re du i lui a khwang re kon de geh gai lui nglat ban lui sik ba din ton sngai ya. Omu pang brang.